Warga di sekitaran Jerambah Ampera dihebohke dengan sikok betino yang nak nganjuk dari pucuk Jerambah Ampera. Beruntung, aksi percobaan bundir itu bisa digagalke oleh warga. Warga di bawah Jerambah Ampera, tepatnyo di parak dermaga pelabuhan Pasar 16 Ilir, Palembang, dihebohke dengan aksi sikok betino berjaket hitam yang hendak meloncat dari pucuk Jerambah Ampera. Aksi betino tersebut sempat terekam kamera amatir warga, sehingga viral di media sosial Instagram. Beruntung, aksi percobaan bunuh diri yang dilakuke oleh betino itu akhirnya digagalke oleh warga yang jingok. Dari pantauan PAL TV di lokasi kejadian, betino tersebut diketahui bernamo Rini, warga Jalan Pangeran Ratu, Kecamatan Jakabaring, Palembang, yang sudah diamanke di mobil Satpol Palembang. Selain itu, dan jugo diamanke tas korban yang berisike duit ratusan ribu piah. Dari keterangan Rini, kalu dirinyo nekat nak ngakhiri hidup karno jingok lakinyo selingkuh samo betino lain. Bahkan betino tersebut diajak lakinyo ke rumah mereka pas Rini dak katek di rumah. Padahal dirinyo sudem ngenjuk laki duit ratusan juta piah untuk modal usaha. Di tempat yang samo, Jeki, salah sikok saksi yang ikut gagalke aksi percobaan bunuh diri itu, ngungkapke kalu betino itu sudem ado sejak pagi di kawasan Ampera sambil nangis, dan tibo-tibo sudem nak nganjuk dari pucuk jerambah. Awalnya tadi? Awalnya nyampak situ. Oh. Kami langsung lah turun kakinya. Lah turun kakinya. Iya. Terus? Laju kami tarik. Langsung ngejar kamu ke pucuk? Iya. Dari pertama naik. Oh. Dari, dari. Dia tuh dari mana? Ini duduk ini. Nangis. Pagi nangis ya? Iya. Nah, pengen Heru Wahyudi, PAL TV.